Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem bener arur, episode tenetbuba nung jala tajung ka indang tatsüka lemsateptsü. Iba onük nung ajemdaktsü asoshi, lai ka yamai azünger, Ephesia 6:1 nungi 3. Tanurtem, Kibuba nung nenoki pei tsürabur dang tashi angang, kechiyong aji tim. Na junga litsü aser alima nung na arishia alitsü asoshi, nebu aser netsü akümtsübuang. Ibai tenangzükba aketba mezüngbuba ozüngji lir. Junga litsü aser arishia alitsü asoshi, tashi angatsü aser tsürabur akümtsübutsü indang laishiba nungji kanga dang jangja shia lir. Anungji mezüngbuba nung takoker Christian kibong nungi atokba jala tajung ka dak aketba jakla tajungtibaji tsürabur dang tashi angaba ya lir. Aser parnok akümtsübuba iba ya lir. Tashi angabaji ajaki akineba yimya tajungtiba lir. Tsüngrem ya asenok dang nungi pa dang tashi angabaji pai kanga dang akiner. Aser mezüng Samuel 15:22 nung tekodang reprangdangdir, idakji Tsüngremi yamai shia lir, tashi angabaji tetepsetba tenla dang nungi tajungba tashi angutsü. Anungji kechi koda Tsüngremi tashi angaba akiner yamaji, pei chirunuri pei tsürabur dang tashi angaba jagi Tsüngrem peladaktsür. Tashi angaba den külemi junga litsü aser arishia alitsü asoshi, nai Tsüngrem akümtsübuang ta laishiba nungji shia lir. Akümtsübuba tetezü, temeim sayutsü, anepalutsü, keta sentsü, taoji sayutsü, item amala jakla jagi tsürabur dang akümtsübuba aser Tsüngrem dang akümtsübuba yimyaji sayur. Pei tsürabur jenjang aser tia mesükshi parnok nem akümtsübu tim agütsütsüji kanga dang nüngdak. Jala tajung kati par tsürabur jenjangji merpranger. Kechi tia aser jenjang nung südir sang, pei tsürabur meima keta sena, pei tenyaktsü mapa meteta, responsible sa litetbaji, ibaji jala tajung ka jakla nung aketba yimyatem lir. Anungji tsürabur akümtsübua, parnok jenjang merprangi, parnok meima keta sena litsübaji, jala tajung ka dak jakla tajungtiba alibaji asenoki angur. Tanabuba nung, jala tajung ka dak jakla tajung kaji, ochi shiba aser tenendak aketba yimya temya lir. Abijemtsü shin 10:9 nungji kodang reprangdir, shibai indang indanga jajar, pai lendong makai jajar ta asenoki laishiba nungji angur. Ano Abijemtsü shin 11:3 nungji kodang reprangdir, tindanger ochi shiba agi anitsü ta kanga dang jangja angutsü. Kibong nung tsürabur aser atianui temulung lemteter. Tatidang jenti aruaka aser tetendangba jenti aruaka, tindang jakla ajanga la yimya constant sa liteter. Aser iba tatishitsüji asenoki laishiba nung Esther kaket nungji kodang reprangdir, Esther-i ochishia aser nendaka inyakba yimya jaklaji asenoki angur. Esther taküm nung, she faced fear and did what was right ta laishiba nungji shia angutsü. Esther-i chubatsür ka ama aliba mapang, par yimli nung, par nüburtem asoshi lendong tulu adokba asenoki laishiba nung angur. Saka iba lendong nung timtem agütsütsü asoshi tasa tamajung adongba aser ochi mashiba mapa inyakbaji Mordekai ajanga lai metet. Anungji lai ochi nung nokdaktsü asoshi tasüita Mordekai ashiba o nung lai nendaka inyakba asenoki laishiba nungji angur. Ochi shibaji kanga dang tongtibang ta lai ibaji angatet. Anungji ochi mashiba ajanga par nüburtem samatsütsü nungi la tasü ta ochishia lai nokdakba ajanga lai par nüburtem iba lendong nungi kümzük ta asenoki laishiba nungji angur. Anungji tenendak taküm aser tenendak jala ka jagi takoker Christian kibong ka nung ano tali apensadaktsür. Kechi nungloktsüdir iba nungji lai passion lia aser tejangraba lia mapang shitak nung nungloktsüba ama mapatem tembangteter. Aser iba jagi tsürabur ya sang, aser atianu ya sang, aser la anasa meketa lirtem ya sang, ladak temulung lemteter. Tasembuba nung a good sibling, atianu den liru metema litetba taküm. Ephesia 4:32 nung yamai shia lir, kati ka den meimtepa jungtepa liang ta shia lir. Atianui aser metemer ya la angudang, temulung nung ani sengük ngutetba aser ngutetdaktsütsüsa aliba jakla. La den khuret aser tepela ajak nung lemsateptsütsüsa aliba taküm. Atianu asoshi anepaluba aser concern lia parnok nüngdakbatem ajiteta lemsatepba taküm ka. Lai khuret angateta tepela nung seshia aser tejashi nung seshia item khurettemji lai bendeta parnok den liru metema litetba jakla. Pezübuba nung peacemaker, yimjung yanglur tajung tilaji jala ka aliba ajanga bener arutsür. She is the best mediator. Tetsüngdai aiba taküm. Aser lai tetsüngdai aiba ajanga kibong nung aser la alidak tesenep bener arutsür. La ajanga tesendaktep tajung kibong nung bener arutsür. Ladak aketba shisa tajung ajanga par kibong aser la alidak lokti ajak nung mangatetep nungi kümzüka ayur. Aser iba tatishitsüji Abigail, mezüng Samuel 25 nungji kodang aprangdang tir, la kinungbo kanga dang tetoktok aser shisa tamajung aketba taküm ka liasü. Dawid den kodang pai rara mena, lar kibong kümzüka yutsü asoshi Dawid aser Nabal na tsüngda nung Abigail-i yimjung benaruba laishiba nung asenoki angur. Anungji jala tajung ka dak aketba jakla tajung kaji kibong nung aser la alidak ajak nung yimjung benarutetba yimya aser jakla aketba jala kaji nüngdaker. Anungji jala tajung ka dak aketba jakla tajung ajanga tashi tait Christian kibongji apensadaktsür. Iba onük lemsatepba ajanga asenok ajak moajangma.